Nah, sampai bareng ya. Kok kita kali dulu, Kak?